Laiza TV re wu yu gam bi na go ra cid de no khan taung zo amyu so gi yao yo wun sen na ga shun. Na chi myo me lo mye lo tho khyo lo tun cam re sung kyo lo se ngai wa. Lo tun re za lo so ngo jun phi lang, no dao lo khyo yang sung kyo lo se ngai. Na hu kyo ne lo tun cam ma Laiza wu mo khung me jag sau, Laiza wu mo khung me jag sau aung jung si pan me jag sau malo ru mo, wo khai lo ra lo tun, danai lido khyo chung myan gidab cam gi du su lasab ra akhyo zo so na shi ru mo, wabyu cam gyao chi na ra lo tun ye, mang ding su gam akhang lai pye ra akho me myan gyo cam yang se pye ra lo tun cam re sung kyo se ngai. Ana ao Laiza wu mo khung me jag sau aung jung si pan khung wo me jag sau tho le ra akhyo lo thang to ru mo, jag sau cam malo byo mo, wo khai na ru ngai. Le lo wa ayo me re, ana re khyo laha asuya khyo yang jag sau tho le ra akhyo pyid to ru we, tho le yu ne re khyo wo ra akhyo, jag sau go to ru wa ma jo ru re, gi ngo me sau aung yao si pan manija lo de labang la da ra. Ndai sau sa lam gaw anhte chye daram nga yang gaw ndai Miwa asuya ni hku na anhte Myen Mung hkran de yawga i, yawga sawn taw nga majaw, yawga ndai hkoi jang nga, yawga prai jang nga bai shalai ya na nga na ngu na. Nambat hkawng hkran gaw ya hkan de na ndai go sin je nga, lu lat yin de re nga ya, ndai pran kaw galaw taw nga, ndai ngut jang gaw hpaw na zawn, sa na zawn gaw nga taw nga. Ndai grai hku re wa na, gun ja mani shawng shani hku na dut ma ma se, dut ma di na yang dai gaw ndai ni anhte bu gaw bang di na loi mi hteng dut ai. Mung shawa ni nam du i, hkum sa hkum wa ni loi mi loi nam du ngu di na anhte ma sau seng rem jau ji mi hteng dut ai. Gara ngam shan ni hkum sa hkum wa loi nam du, nam du manu gaw ga mi jat ai. Ning shaw anhte bu wa hteng du ai jaw, ma wa ga ji mi lung mat, da gara hpan jaw anhte ma u wa la, dai nang wa masha ni hkum sa hkum wa nam du, loi nam du i, hteng du re majaw ga ji mi gaw jat ma. Dai lita gaw u kye kye hkru ram dang gaw jat ma, dai kaning nga dai sha ya, ga mi jan na jat ai lam nnga, mung shang de. Yam sau ra me chi ra bye lai jo to cam ma go tho le yu ru we go to ru wa, laha mo me yong go to ra ma chung ngai ru re, bye lai e jo to aung ra Mi Bai Ma Gi bau khon da ra. Shanhte nang sa, gumani gaw nga ai ni shana wa gaw, hkan de ra mi dun le i, anhte chyawm mi dun la, chyawm mi dun nga ma ai da. Shanhte gaw wan ni nga ma ai da. Dai majaw shanhte gaw bila pe lung law hka n lu shup law ma ai da, nga shanhte na. Kalang ta gumani gaw na ya gaw dumi kaw hkru sam nga si la ma ai da. Su we na manu ya anhte shata man kru wa shi jan ya na, shatai bai ma taw nga. Dumi gaw bi naw ya hkai nung hkawng sa jan raw daw gaw bai lu htaw shalai la, dai seng na gaw shanhte ndai Miwa hkran de mala, shanhte na ndai bau gawn tawn da, masha ni ma nga ai, dai Miwa yin jang gaw ma bau gawn la na ma mai lai lai, ying ya gaw hkran de shanhte masha kaba anhte chyik sat na bau gawn ai ni, anhte hpe bai galoi yang gaw hpu ma de di na gumhpu, loi mi loi mi lu jaw na shalai jang gaw loi wa ma lu shalai la, dai nang gaw nga, gawng si gaw nga ai ni hpe dang na bai shalai taw jang gaw layang gaw, layang ni di di mi gaw pu ai, ndai shanhte na ndai bau gawn ai lam ni ngut jang i, mi na hku bai mai shalai na, jawm jawm ma, ding nga na ma sun da nga anhte gaw. Myan mang khung me sam lang na Covid-19 na bo gao te ra byu myo lo ru mo, zai yo tho le ra akhyo cam thang to ne akhyo laha asuya ta to ru ngai yang re, October khe me ang ra China National Day bying thung zai yo cam dam tho le ne akhyo ta to ru re wo ba ra. Lamyang gidab khyo tra mu ra khyo yang mang ding su gam akhang lai yu pye thung ru bo ma jo ra mang byu re, ta mun yin se pye ru. Ana ba je sho ngai re, byelam 1146 yao je wa akhyo AAPP me sung kyo to ra. Tra japhing yang mang ding su gam akhang lai pye ra February lo seng 1 ba me ne khung ne ngo yin se ra japhing ngai mo, mao the kya ra japhing re jo shi ru mo, yin se pye ra japhing ya che ra tho je lao ne ga mo AAPP sung kyo to ra. Mang ding su gam akhang lai yu pye ra lo nai khe akho ta mun wo cha kho ra byu byelam 8584 yao ngai mo, khyung me laung to kho ru byelam 6921 yao ngai ru e. Ai ra japhing me byelam 312 yao wa kyam laung to wa ru ngai mo, 26 yao wa shing ne amying kyo to kho ra mo ngai ru re wo ba ra. Lamyang gyo wi khyo ta mun wo cha ne khe me mang gao to kho ra mang byu wa byelam 1989 yao ngai ru e. Ai ra japhing me byelam 39 yao wa shing ne amying kyo to kho ra mo ngai mo, byelam 118 yao wa tra dung phyid to kho ra mo ngai ru e. Ana ba je sho ngai re, shing ne amying kyo to kho ru byelam 65 yao ngai wa ru re wo ba ra. Danai lido khyo chung me wa gaung cam ngai ra Le Wa wa gaung, Khum Sai Yang wa gaung, Dum Bung wa gaung ye Naung Mi wa gaung awai ayang me myan gidab cam gi du su lasab na ru mo, wabyu cam gyao chi na ra akhyo wo ba yu ra. September 30 ba myi Man Pang Tung ce jung me lai ya ra myan gye phung cam re October 1 ba ne nesam khyao yo go kho me Naung Mi me jo go lada myu mo na ra akhyo wo ba yu ra. Myan gidab cam ma ana re khyo wa gaung khung me gidab jo go la yu na mo, ye ye lo lo du su we na, mang byu cam re la mi cha ra akhyo cam zo so ru we, mya me chung ba ra akhyo cam re zo so na ru mo, wabyu cam a gyao chi mo lha yang na na ra akhyo wo ba yu ra. Lai lo wa September shi se shi ba myi thung dao re lo wa yang wa gaung me jab rin zaung lo ra mang byu shi yao re myan gidab cam khe ba ru mo, deng de ra akhyo cam re jo ru ngai. Myan gidab cam ana gyo chi ra lido khyo chung yang ge ga mo laung ge ra akhyo, ge chi zai yo tho le ra akhyo cam so mo yang zo so na ru mo, ge e ge phung cam me ge po da za ma thang bo e ra akhyo re jo ru mo, wabyu cam ta myo a phung pho cha ra akhyo cam re jo ru re wo ba yu ra. Lo tun re teng yu na go ra cid de no khan taung zo amyu so gi yao yo wun sen na ga shun lo wa, ga the shiga ni phe shi poe ngo sai ma tut na, myan ga the shiga ni phe bai shi poe sa wa na re.